E kamata te tapuakiga tatou ki mua te Atua. E seai se tagata toki lakau e nofo faeloa o fakamalu tena laukele o fakatoka mo te taimi e toki ei. Kafai ko oti ne fakatoka ne ia te laukele, ko toki ei ne ia fuaga o lakau kaina pela mo tili mo te tui. E toki ne ia laina saito mo kalite. Kae i feitu o ana fatoaga e toki foki ne ia nisi lakau kaina. Ke fai tou talo. Te Atua te motou Tamana fakatelagi. Ko te Atua ko tela e maluga kae silisili koe i tou nofogaaliki. Ko te Atua ko tela e tapuaki ki ei a tagata Kelisiano katoa. Ko luku mai matou i ou mua i te itula tenei i lalo ifo o tou fale tapu. Ko avatu ne matou ki a koe te tou fakafetai. Fakafetai e tusa i ko mea lei mo mea silisili kola ko oti ne fai ne koe mo matou. A koi tuai matou o olo atu ki te tapu mo te malu o koe te Aliki, matou e akai ki tou Agaga ko te mea ke kau fakatasi mo matou. Ke takitaki ne ia o motou loto mo motou mafaufau. Ke mafai ne matou o olo atu ki ou mua i te agaga tonu mo te fakamaoni. Ke pena faeloa o vikia ne matou koe nei ke oko atu ki te se gata mai. I tou igoa Iesu tenei ko talo atu ei. Amen. Vikia ne tatou te alofa te Atua, te pese ko fakatoka mai. Vikia te Atua. Mai tusi faitau muamua tatou, mai te Feagaiga Fou, Luka tena mataupu e 17, Luka 17. Tatou faitau fakatasi tatou, mai te faitau e 7, gata mai te faitau e 10. Luka tena mataupu e 17, faitau fakatasi tatou, mai te fuaiupu e 7, gata mai te faitau e 10. Kafai ko maua, fakamolemole, ke faitau fakatasi tatou. Kafai e isi se tino o koutou e isi sena tavini fakamalu laukele io me tausi mamoe. E a, e fai atu a ia ki ei i te taimi e foki mai ei i te vao, vau fakavave ki lalo o kai? E se pena. Kae fai atu penei: Fakatoka taku kaiga ke toka. Sai ou gatu, au meakai, kae laulau mai aku meakai ke kai au kae inu. Kae lele ko kai ei koe kae inu. E fakafetai atu la a ia ki te tavini i te mea ne fai ne ia mea kola ne fakatonu atu ke fai? E pena foki koutou. Kafai ko oti ne fai ne koutou a mea katoa kola ne fakatonu atu ke fai, fai atu la: A matou nei ne tavini se aoga. Ne fai fua ne matou te motou tiute. Te lua tusi faitau, tusi a Kalatia, Kalatia tena mataupu e 6, te itulau pepa. Kalatia e 6. Te se tusi tatou. Kalatia tena mataupu e 6. E faitau fakatasi tatou mai te faitau e 6, gata mai te faitau e 10. Kalatia tena mataupu e 6, faitau fakatasi mai te fuaiupu e 6, gata mai te faitau e 10. Kafai ko maua, fakamolemole ke faitau. Tino tela e fakaakogina ki te muna a te Aliki, e tau o vaevae ana mea lei katoa i a laua mo te faiakoga. Sa fakaloiloigina koutou. E seai se tino e mafai ne ia o fakavalea te Atua. E tau ne te tino a te fuaga ne toki ne ia. Ko te tino e toki ne ia mea kola e fiafia ki ei te foitino, ko te fua e maua ne ia mai ei ko te mate. Ka ko te tino tela e toki i luga i te Agaga, e maua ne ia mai te Agaga te ola e se gata mai. Tela la, ke se fita tatou i te fai o mea lei. Me kafai e tumau eiloa tatou i ei, e oko mai te taimi tonu tela e tau ei ne tatou o fuataga. Tenei la, e tau mo tatou o fai te mea lei ki tino katoa, kae fakasilisili ki a latou kola i loto i te kaiga Kelisiano. Fakafetai, ko gata i konei te faitauga mai te mataupu o te Atua, mo la mo tatou te Agaga ko te mea ke fakamaina mai ne ia a uiga o ana muna, ke avatu ki a ia te vikiga nei ke oko atu ki te se gata. Toe pese tatou, ke ne tatou te alofa te Atua, pese ko Ia tatou ki mua te Atua mo tou talosaga. Fatu i te taulaga fakafetai, tatou sene. Tena foki niisi manako mo tatou ki mua te Atua. Tatou ifo mo talo. Te Atua te motou Tamana fakatelagi. Ko te Atua koe tela ne faite ne koe te lagi mo te lalolagi, mea katoa ki tou mana, tou malosi, tou poto. Te Atua foki koe tela ne faite ne koe te tagata ki ou foliga tapu. Mea ke toe fakafoki atu nei te vikiga fakafetai i aso katoa o te matou. Tulaga foki tena ko tuku mai matou ki ou mua i loto i tou fale tapu. Fakatu ne matou ki a koe taulaga fakafetai. Avatu foki ne matou vikiga mo tavaega i mea tau e. Mea katoa ne fai ne koe au fuafuaga, matou e fakafetai me ne fuafuaga e maua faeloa i ei ne matou a te manuia. Tulaga tena e se fai ei o tuku tiaki matou ne koe, tou alofa e silisili nau mo matou. Ko te Atua koe tela e salasala mai faeloa ki matou. E ui matou me ne tagata e se katoatoa, se lava. Se fai foki matou o tumau, fai ne matou a te mea loto koe ki ei. A koe ko te Atua tela e alofa talu ane. Te Atua koe tela e se sala mai o koe. Matou ko te mea maua se mafutaga lei o matou mo koe. Tulaga tena e lavea i ei te alofa silisili o koe mo matou. Se gata i ei, e oko foki tulaga tau fakatokaga mo matou. Mea takitasi oko mai ki matou i te olaga tenei. E lava kae toe tau fakasoa mo tau tuku mai ki matou. Mea tausi ei motou ola fakatokotiki. Maise ko motou ola fakateagaga te Aliki. Tau muna i loto i tau tusi tapu, se moli e fakamaina tena i motou auala, olo atu ki a koe Iesu, ki ola e seai se gata. Fakafetai matou mo malosi e foaki mai faeloa ne koe i aso takitasi. E ui se fai o maua katoatoa ne matou a te malosi, a matou e fakafetai faeloa. Tulaga tau tuku mai ki matou e fakakatoatoa faeloa ne koe. E auala i te fakatakolua ne koe o motou tagata. Te Atua ko te mea ke tumau, ke fai ne matou galuega lei ke vikia i ei koe i mea katoa te Atua. Fakafetai. Ona foki te malosi ko fai ne matou fakataunu mea fakamoemoe matou ki ei. Ke auala mai ei se manuia mo matou, i te olaga tenei, maise loa mo te olaga i tua atu. Te Atua Tamana fakafetai. Mo te olaga ne mai ne koe, ola ina ne matou, ola mafuta fakatasi mo latou e pele i motou loto. Mea tāua foki te tulaga te ola fakatau alofa mo te nofo fealofani o matou i ou mua te Atua e pela me au fanau. Maua foki ei te tusaga tāua, fakatoka atu o matou, tau fakatokaga, auala i tau fakaolataga te Atua. Te Atua Tamana fakafetai mo mea katoa e lavalava i matou. Tau fakasoa mai ki a matou, maise ko tau fakamalosi mai e auala i tou Agaga Tapu, tela e te fesoasoani sili o matou tenā i aso katoa. Mai ne koe ki te lalolagi nei, e fai a ia mo sui o koe Iesu, tou Aliki. Takitaki faeloa ne ia matou i auala manuia, kae maise ko tena fakamalosiga ki motou tagata vaivai. Fakatumau o te olaga talitonu mo te olaga fai mea tonu o matou i ou mua te Atua. Maise te olaga fakatuanaki. Te mea penā faeloa maua ne matou i aso takitasi, e saga vikia ei koe i mea katoa e fai ne matou. Te Atua Tamana ia fakafetai. Fakafetai faeloa matou. Mea lelei katoa ne fai ne koe mo matou. E se gata foki, ka fai mea lei mo matou te Atua. Ka tuku mai e lava kae toe. Mea kola oti ne fuafua ne koe lei, manuia ei matou. Ia ko te tuku atu o matou ki ou mua i tou taulaga tenei e se taitai o lava. Mafai ko kilo matou ki te lasi o tau tuku mai ki matou, te lasi o tou alofa ne fakamaumau mo matou. E oko ki mea lilo kola e se mafai o fakamatala, matalagina i motou loto mo motou mafaufau. Ko koe tokotasi mo fuafuaga e fai ki te tulaga. Tulaga tenā e se mafai o fakafoliki, e maluga faeloa te motou fakafetai, fakafetai ki a koe te Atua. Tou fesoasoani mo tou kau fakatasi mai faeloa ki a matou i aso. Kae se mafai o galo puli faeloa i matou tau fakaolataga, tela ne auala mai tau Tama ko Iesu Keliso. Ne vau te lalolagi tenei, te mea ke mate. Maligi tena toto, fakamagalo motou agasala te Atua. Te mea ke ma, sina matou, ke ne matou olo atu, a koe ko te Atua tela e tapu. A koe ko te Atua tela e fakamagalo ne koe motou agasala, fakafetai matou. Tulaga o tau galuega fakaola ne fai ne koe, fai i tenā, Iesu, maua se ola o matou. Te ola tela e seai se gata mai, mafai e tumau te talitonu mo te fakatuanaki o matou ki a ia, ko motou Aliki, motou Fakaola tokotasi. Te Atua Tamana ia. Ko leva ne lavea mai ne koe matou. Maise ko totoga o matou taki tokotasi, mea te Aliki e mafaufau matou ki ei. Ia ko kina e lagona ifo i omotou loto taki tokotasi. Ko ala e uia ne matou, ko mea e fai ne matou. Ne kilo ki ei omotou mata, puke ki ei omotou lima. Te Atua, matou ne tagata e vaivai, tagata e agasala. Se mafai foki matou o katoatoa mea e fai ne matou. Te Atua, matou ne tagata e alofa nei kae au se alofa. Tulaga penā, tulaga penā o matou i te olaga tenei. Ala e manakogina faeloa ne matou koe te Atua, maise ko te mafuta mai o tou Agaga. Kau fakatasi faeloa matou, fesoasoani mai. Te Atua, i te vā fakasaga o matou, matou e iloa, lavea foki te vaivai. Tulaga e fakatinogina ne matou. Tulaga e olagina ne matou. I nisi taimi ko fakamuamua loa ne matou matou mo mea kolā e manuia ei matou te Aliki. Ko puli magalo i matou a nisi i omotou tafa, omotou tuakoi konā. Maise te vasia o matou mo koe te Atua i omotou olaga tapuaki, olaga tuku atu ki a koe. E se mafai o tapula telā e fiafia koe ki ei, ona e mafatu foki matou i mea fakateolaga nei. Te Atua, i nisi taimi ko fakamuamua ne matou omotou manakoga, mo mea kolā e fakasilisili omotou loto. A ko fakatulaga lua ne matou koe i loto i omotou fakatokaga. Ko nisi taimi e galo foki loa koe, se manatua ne matou koe. Te Atua, ko tulaga se tonu, vaivaiga o matou konā. Te Atua, e se isi mea e galo mai tau kilo, e lavea katoa ne koe a mea funa i lalo nei, maise ko mea kolā e mafaufau matou ki ei, mo mea kolā i omotou loto. Te Aliki, a ko mea katoa konā e iloa ne koe, e lavea ne koe. Matou la e fakamaulalo ki ou mua i te itula tenei, ko tou alofa ke mulu fakamā ne koe omotou sega katoa i te toto maligi o koe Iesu, te motou Aliki. E se gata te talo atu matou ki a koe, fesoasoani mai. Matou e auala i te galue mai o tou Agaga i aso takitasi, fakamalosia omotou tagata. Ko te mea ke tumau faeloa te kilo atu matou ki a koe Iesu. Tumau matou i a koe te Atua i taimi katoa. E pelā loa mo koe i a matou i taimi katoa. Te Atua Tamana, matou e talo ke mai ne koe se loto fou, se mafaufau fou. Auā ko te saelega o matou i te olaga tenei, manakogina ne matou koe te Aliki i omotou olaga taki tokotasi. Auā me kafai e galo koe, se isi mea e mafai ne matou o fai. Te Atua, a ko matou e akai faeloa ki tou kau fakatasi mai, te mea ke penā faeloa takitaki ne koe omotou olaga te Aliki. Ke penā faeloa tumau te kilo matou ki a koe Iesu, fai koe mo lagai fialaga o matou i te olaga tenei, ko loto fakamoemoega sili o matou, telā e maua ei ne matou te olaga tokagamalie, te fiafia mo te filemu. Talo matou ke alofagia ne koe te lukuga matou i ou mua i te itula tenei, mai tino matua ke oko atu ki tamaliki ki toe foliki, maise ko omotou olaga tapuaki, ke penā fakamautu loa ne koe. Ko foki omotou olaga fakateagaga, ati ake ne koe te Atua, auala i te galue mai o tou Agaga te Atua. Penā foki galue faeloa koe i omotou tagata, fuli ne koe matou, fakafou omotou mafaufau. Te mea ke mafai loa katoatoa ne matou mea kolā e tusa mo tou finagalo. Se a te mea e loto koe ki ei te Atua. Ke penā faeloa o i ai te mafai matou fai a te mea e loto koe ki ei kae se ko motou loto. Te Atua Tamana, talo matou ke alofagia ne koe te tapuakiga matou tenei. Te Aliki, maise ko tau Muna ka folafolagina, ia ke penā o to mai luga i laukele lei, a ke fua mai foki fuataga kolā e fiafia koe ki ei te Atua. Ia mai foki te malosi mafai ne matou o fakatino tau Muna i te mea telā e loto koe ki ei te Aliki. Vikia ei koe i mea katoa e fai ne matou. Talo matou ke alofagia ne koe omotou kāiga te Atua, omotou fanau te Aliki. Ia foki latou omotou tuakoi e ola fakatasi matou, e tasi matou i au alofagiaga te Atua. Mai faeloa ne koe te malosi, poto mo te iloa e tusa ei ko tulaga fakamoemoega a matou i loto i tiute, fekau mo galuega fakafeagai. Penā foki akoakoga tou fanau te Aliki, e matou e se lava se katoatoa. Kae manakogina faeloa ne matou ko tou fakatasi mo tou fakamalosi mai ki matou, mafai ne matou fakataunu fakamoemoega a matou te Atua, mafai e loto koe ki ei. Te Atua Tamana, talo foki matou ke alofagia ne koe tau ekalesia tenei, alofagia foki ne koe ekalesia katoa i te lalolagi, fatafaitaulaga. Ae e folafolagina ei tau Muna te Atua, tau Muna tonu tenā, te mea ke fai lelei foki lalo i fanau e fia fakalogologo, e lagonagina foki ne latou fakamalosiga o tau Muna te Atua. Maua ei se olaga tokagamalie mo te filemu. Talo matou te Atua, penā foki latou se mafai fakatasi matou tapuakiga ona ko tulaga lavelave tau feagai mo latou. E tasi matou i au alofagia, se galo se puli latou i masakiga. Te Atua, i loto i fakaimasaki, te Atua i kui kāiga, me i fea foki koga e fakatakoto ei latou, alofagina ne koe, te Atua. E vave mai aso ke maua se suiga fou ki olotou foitino vaivai, maua te malosi fou. Ke aoga foki vailakau mo togafiti e fai ki olotou masaki. Te Atua, tumau te ola mafuta, avatu faeloa fakafetai mo te vikiga ki a koe. Penā foki a failele mo olotou pepe, fafine ko tinā. Ia foki latou e fia kai, fia inu, mativa. Te olaga nei, latou ko fakapuapuagatia ona ko nisi o pulepule. Te Atua, penā foki latou i loto i falepuipui. Te Aliki, latou se maua se nofo mau. Ia foki latou tagi mai ia lafe maua te fesoasoani. Manatua faeloa ne matou i motou talosaga. Te Atua, ko koe fakatoka ne koe auala faigofie, auala e tau lei. Maua ei ne latou te malosi katoatoa, maua tau fakamafanafanaga latou e fanoanoa. Te Atua, fakatumau faeloa te ola, te malosi. Ia maua faeloa tenā mo auala e fakafoki atu ei ne matou a te vikiga mo te fakafetai ki a koe, e tusa mo te mea e loto koe ki ei. Te Atua Tamana, e talo matou ke fakamanuia foki ne koe te atufenua o matou, Tuvalu. Te Atua, tulaga katoa e fakamoemoegina, se kena o te fenua, te Aliki, mai te malo, e oko ki fenua, te fenua, kae maise tau ekalesia, te Atua, ia e tuku atu katoa ne matou ki a koe mo ou fofoga, mo ia e mea katoa e fakamoemoegina matou. Te Atua Tamana, ia nisi o motou manakoga se mafai ne matou o laulau atu katoa i te taimi tenei, matou talitonu me lava katoatoa tau kilo mai ki matou, tau fakasoa ki mea kolā e lei, fuafua ne koe. E manuia ai matou te Atua, lei foki mo matou i tulaga tenei. Te Atua, talo matou ke penā o fakataunu ne koe te manuia, e tusa mo tau masani, tou alofa, tou mana. Te Atua Tamana ia, tenā ko motou talo i ou mua te Atua, fakatasi ei mo nisi o motou manakoga, ia e siki avatu ne matou. Ia ke tumau tou kaufakatasi, tumau tou alofa i luga i matou katoa nei, te Aliki. Tenā ko motou talo i ou mua, e auala i tou igoa Iesu, ko motou Aliki, ko motou Fakaola. Amene. Toe vikia ne tatou te alofa o te Atua, te pese ko fakamalama mai. Vikia te Atua. Telā, fakafetai, vikiga o te Atua. Ko te lauga i te igoa o te Atua, te Tamana, te Tama mo te Agaga Tapu. Maua te matua o te lauga mai te tusi telā ko oti ne faitau ne tatou i te Kalatia, te mataupu e 6, 6 ki te 10. Ia tuku te katoaga, a ko filifilia te faitau e 9, e fai penei: Ke se fiu tatou i te fai o mea lei, me kafai e tumau eiloa tatou i ei, e oko mai te taimi tonu telā e tau ei ne tatou a fuataga. Don't get tired of doing good. If we don't give up, we will be blessed. Ia ko te manatu e fakamamafa ne au i te aso tenei, e fai penei, e se maumau a galuega lei e fai ne tatou. Our good works will not be in vain. You know, when we go on a long journey, sometimes will come a time that we will feel tired and we needed to rest. The same thing with our calling to do good works. And this involves helping others, living faithfully, serving God, serving others, and doing other good deeds as such. And this can be tiring at times. And sometimes we feel we deserve a pat on the back. It's this kind of feeling that this verse encourages us not to lose heart, but to keep doing what is right before God. If we don't give up, if we keep doing what is required of us, then at the proper time, God will surely intervene and bless us. We should stay committed to doing kindness and serving others and the Lord. We should trust God's timing, not immediate results. Se taumate te fili o te loto naunau, io me ko te fiafia. Te natula o tagata se talafeagai mo te natula o te Aliki, telā e tumau. Te Aliki a ia ko te Aliki te aso anafi, nei, kae ka penā foki loa ia ki te se gata mai. Faitalia me ne pefea te leva, e se mafulifuli. Ka ko tagata e se tumau. Ka fiafia ki se mea i te aso nei, kae oko mai taimi e fiu ei. Na tagata tokotasi taimi koi tamataene ei a ia, ne togi tena motoka, se fakatau eiloa tona fiafia, auā ko isi se motoka mo ana fano sale, fai ana fekau, mo ana galuega. Kae ma fano foki loa te leva, te mea la ko vau mo te fiu. Kae ko kaugata foki o fakatele. E penā foki taimi ne fetaui ei a ia mo se tamafine. Nā ona fiafia nofo loa i luga i kaumana. Fai te avaga, gali te mafutaga, fealofani, fiafia, lei mea katoa. Kae leva malie, te mea la ko matafitafi atu foki mo te fiafia tena. Kamata foki o tupu ei a taua mo kinauga. Gasologa te olaga mo tena natula. Kamata ki te fiafia mo te lei, kae fakaiku ki te fiu mo te fanoanoa. Mea konei ne molimauina ne te failauga. E isi se taimi mo mea katoa, e isi taimi e fiafia ei, e isi foki taimi te fanoanoa. Nei te natula o tagata, te olaga tenei. Te mea e fakatāua i konei, ke iloa ne tatou te natula tenei o tagata. Auā ma kafai e se iloa, e seai foki se olaga aga ki mua. Tatou pelā me ola i loto i te tāmilosaga, e numitaki. Kae olo tasi faeloa mo te au o te lalolagi tenei mo tena natula. Ia, kae fai mai te fautuaga a Paulo i te Loma 12, ana muna, ke se amio fakatasi koutou mo te lalolagi. Kae ke fuli koutou i te fakafouga o tou mafaufau. Te fautuaga a Paulo tenei e talafeagai eiloa mo te muna ko fai mo matua o te aso tenei. E ui e kesekese a fakamunaga o fautuaga konei kae tasi eiloa te mea e fakauiga ki ei. Tasi e fai mai ke se amio tatou. Tena uiga ke se fai ne tatou a uiga masei. Te lua e fai mai ke se fiu. Ke se fiu tatou. Se fiu i te ā? Se fiu tatou i te fai o mea lei. Kafai ko aputu fakatasi a mea konei, ko fai penei, sa amio masei, kae tumau te fai o te mea lei. Kafai e fuli tatou i te fakafouga o tou mafaufau, kae ka fakagata te amio masei, e maua ne tatou a fuataga, manafai e se fiu tatou i te fai o mea lei. E tonu i te olaga tenei e fua tu i fakalavelave mo mea faigata. Kae tāua ko tatou ke loto malosi. Ke mafai ne tatou o agai atu ki fuifaiga konei. Auā me ne vaega eiloa o te olaga tenei, kae e tau o fakafesagaina. Tulaga e fakaalofa ei manafai a mea lei kae aoga kolā ne fiafia tatou o fai i taimi muamua, ko se fai ne tatou. Auā ko oko mai taimi o te fiu, te fita mo te kaugata, mo te fakatamala. Tela la se ata e fakaalofa manafai tenei te tulaga e oko tatou ki ei, se gata fua i loto i te Ekalesia. Penā foki tulaga o tatou takitokotasi i loto i kāiga, i fenua, matagaluega, i akoga, mo nisi o tulaga penā. Matua o te lauga e fai mai ke se fiu tatou i te fai o mea lei, me kafai e tumau eiloa tatou i ei, e oko mai te taimi tonu telā e tau ei ne tatou a fuataga. Te faitau e 7 o te Kalatia e fai mai Paulo, e tau ne te tino a te fuaga ne toki ne ia. Ne a tulaga o mea konei e faipati ki ei Paulo? Tasi, kafai ne toki ne te tino te fuaga ki lagona e fiafia ki ei te foitino, ka maua ne ia te fua o te mate. Ne a lagona o te tino tenei e toki ne ia te fuaga tenei? Tali e maua i muna a Paulo i Kalatia e 5. E aofia i ei a lagona penei, te sula i te tapu, te amio masei mo faiga masei, te ifo ki tupua, te fai vailakau, te fai fili, te fai taua, te finau valea mo te fia fakamavaevae, te kaisano, konā, fiafiaga o te konā, mo isi mea katoa penei. Konei a lagona faka-te-foitino ne fakavae ki ei a fuaga ne toki i luga i te foitino. Te fua e maua mai ei te olaga māsiasi, malaia, te olaga fakaalofa mo te fanoanoa, te mate tenā. Na Iesu i te Mataio e 7:17, te lakau masei e fua mai foki ne ia a fuaga. Lua, ko te tino e toki ne ia te fuaga i luga i te Agaga, e maua ne ia te ola e se ga- Ne a lagona o te tino tenei e toki ne ia te fuaga i luga i te Agaga? Lagona konei e aofia i ei te alofa, te fiafia, te filemu, te kufaki, te mataalofa, te lei, te fakamaoni, te loto maulalo, te loto pulea. Konei a lagona fakavae ki ei a fuaga ne toki i luga i te Agaga. Te fua la e maua ne te tino, ko te olaga i fakamanuiaga a te Atua. Te olaga e tokagamalie mo te fiafia, ko te ola e se gata mai tenā. Te lakau lei e fua mai ne ia a fuataga lei. Se maumau galuega lei e fai ne tatou. A la te tumau te fai ne tatou mea lei, e ui e iloa ne tatou me ne galuega e fakafita ki a tatou te ukega o taimi. Te olaga fakatau fesoasoani ki nisi tino. Te oko ki mea e fai ne tatou mo te Aliki. Tiute mo galuega fai i loto i tena Ekalesia. Te ukega o nisi o mea lei e fai ne tatou i tua atu o tou kāiga, me i fea ka foki. Nisi taimi e mafai o oko ifo te manatu me ko afea e maua ei ne tatou a fua o tou galuega. Konei a tulaga e mafai o oko tatou ki ei, kae fakamasau mai te matua o te aso. Ke se fiu. Ke se fiu tatou i te fai o mea lei. Ke fai tatou e pelā mo tagata e toki lakau, telā e galue faeloa mo te fakamaoni. Kafai ko oti ne fakatoka ne ia te laukele, e toki ei ne ia a fuaga o lakau kaina, pelā mo te tili mo te kumina. E toki ne ia a laina o saito mo kalite. Kae feitu ana fatoaga, e toki foki ne ia nisi lakau kaina. Tenei te tulaga e manakogina. Manafai e saga tonu tatou o fai a galuega lei, ke se fiu tatou. Fai mai kaia, e oko mai te taimi tonu e tau ei ne tatou a fuataga o tou galuega lei. Tala a Iesu i te Luka 17. Se tala e aoga ki te fakamainaga o te matua mo te manatu sili o te lauga. Te tala e uiga mo te tiute o te tavini. Kafai se tavini e fakamalū laukele, io me se tausi mamoe ko foki mai te vao, e se vau fakavave o nofo ki lalo o kai. Kae toe saga ifo o fakatoka te laulau kai a tena pule. E sai ne ia tona gatu laulau meakai. O laulau mai ei ne ia meakai a tena pule mo tena mea inu. Kafai loa ko oti tena pule ne kai, ko saga ifo a ia o kai. Mai tiute katoa konei ne fai ne te tavini tenei ki tena pule, se tasi, se lua, se fakafetai ne maua ne tavini tenei mai. Te akoakoga tāua o te tala tenei, ko te tavini telā ne fai tena tiute mo te fakamaoni. E aunoa mo te manako ki se fakafetai mai tena pule. Tenei foki te tulaga e tau mo tatou. Tulaga o galuega kalagina ki ei tatou. E se fiu te fai tatou mea lei. Kafai ko oti a mea katoa konā, tasi fua te pati tatou e fai atu. Matou nei ne tavini fua se aoga, ne fai fua ne matou te motou tiute. Manatonu, se maumau a galuega lei e fai ne tatou. Taimi o fakamanuiaga, e te Atua e fai. Tatou e galue fua o fai te loto finagalo. Mai te matua, e se fiu tatou i te fai mea lei, kafai e tumau eiloa tatou i ei, e oko mai te taimi tonu e tau ei ne tatou fuataga. Amene. E vikia ne tatou te alofa o te Atua, te pese o mai. Te Atua, o mai. Fakafetai te Atua, te motou Tamana i te lagi, tela ko iku mo te manuia te faiga tapuakiga a matou. E lagona faeloa ne matou, galue mai o tou Agaga fesoasoani i omotou loto mo omotou mafaufau, te Atua, maise ko tau muna tela e fakalogologo matou ki ei. Mai ne koe te malosi, ke se fiu matou i te fai ne matou a galuega lei, kae vikia ei koe te Atua, kae ke tumau atu ki a koe, ke oko atu ki te seni. Talo matou ke uunia ne koe matou nei. Uunia foki ne koe meaalofa ne maua ne matou, la tenei. A toe avatu ne matou e tusa ei ko tau galuega i te motu tenei. Talo matou, uunia latou ne foaki atu. Latou, pena foki matou katoa, fanau i te lalolagi, i mua mai luga i matou. Alofa, filemu o koe te Atua te Tamana, alofa tauanoa o koe Iesu, mo te fakatasi o matou mo koe, Agaga Tapu, ke oko atu ki te se gata mai, se gata mai eiloa. Amene. Ia, ko tela la kati la mo te taimi tenei ko te avanoaga ki luga i te akoga Aso Tapu mo te laulauga togi o tou fanau. Ko tuku atu ki luga i te pule faiakoga Aso Tapu, pena foki faiakoga, ke fakatoka mai laua mo te pule na. Ia, tenei fakafetai i te avanoaga o fakatapatapa atu mo te taumafaiga a tou fanau mo te tausaga nei, ne. Kae vikia te alofa o te Atua, me ko mafai o fakataunu, kae iku mo te manuia te taumafaiga a tou fanau i te tausaga nei. Kae koi tuai o gasolo atu tatou ko kalaga atu ki te avalasi, fakamolemole ki te matua ia Vaolilo, susu mai te faletua mo te tukuga o failoga a fanau. A ko solo mai faiakoga fakamolemole mo te laulauga tulaga a fanau i loto i vasega. Fakafetai. Tela, fakafetai lasi loa mo te fakamā, te nofo mai. Ka kamata atu au i te tausaga 4, e tokolua lāua ne suka i te tausaga 4. Lāua foki loa konei e olo mo te tulaga muamua. Ko Junior Opeta Alefaio mo Lililolo Iopu. Junior Opeta mo Lililolo. Ia ko te 5 tausaga, ko laua konei ne takitaki ne laua te vasega tenei, ko Elote Kaitu mo Kanava Lagitoki Elisala. Ko te tokolua ki ei ko Marlene Fiso. Marlene. A ko te tokotolu ki ei ko Tevalu Ava. E tokolua foki tamaliki o te 6 tausaga, me ne te 6 tausaga tela katoa, ka amata loa o katoa la taki 6. Laua i ei ko Teveia Lahi mo Puamelia. Puamelia Kefa Paliani. Ia, i te 6 tausaga, ia. Ia, matua mo tupuna. Ia, te vasega tenei ko te vasega Make, te 6 tausaga, e tokotasi te tamaliki ne taumafai ne ia te sukega o te tausaga tenei, kae ko fai aka foki au toku sui ke fai au mo sui o faiakoga. Fakamolemole matua, tupuna, ke fakamalosi mai koulua ki te akoga Sapati a tou ekalesia i te vaitau tenei, me lavea te tokouke kae ka oko te sukega pela me ko seai ne. Ia, te 6 tausaga, tokotasi te tamaliki ne taumafai ki ei ko, ia, ko Enesi Lagitoki Elisala. Ia, patipati aka. Ia, mea nei ko te vasega maua mo fofoga, ko te 7 tausaga, tokolua tamaliki ne taumafai te tausaga tenei mo te faiga sukega nei, te tamaliki muamua ko Selita Teuisi, ia, e 100 ana pasene. Patipati mai loa. Ia, sua tamaliki ko Naomi Lagitoki Elisala, e 100 foki ana pasene. Patipati mai loa. Ia, malo fafetai mo te lauga togi te mavasega i te aso nei. Ia, ko te 8 tausaga, e tokotolu ne suke i ei, a ko latou e sili katoa. Roselia Telupe. Ada Lito. Iakopo Allen. Ia, mea nei ko te 9 tausaga mo te 10 tausaga ne suke ne au. Ae tenei te 9 tausaga, e tokotasi loa a ia, ko ia foki loa e fano te sili, e 98%, ko Sieni Iopu. Ia, te tausaga 10, a ia tenei ne fano mo te sili, e 99%, ko Maleta. Te mokopuna a Mesepa, fakamolemole. Telupe. A latou tenei, e tusa katoa olotou tulaga, tulaga lua, e 97% o latou, Vanessa, Taniela. Ko Junior Penny. Mo Christian Lia. Fafetai. Te vasega tenei, te vasega Mamoe Lena, 11, 12, 13. Tusa mo te tino gafulu mo tokotasi, kae tokofitu ne suke. Te vasega mataola foki loa tenei. Tokofa mai ei ne sili, ko Talua, Kasi, Hope, mo Isaia. Patipati mai ou lima. Tamaliki tulaga lua e tokolua, ko Sina Tausala. Ioga tolu, fano mo Malaki. Patipati mai otou lima, fanau. Koe la, toe patipati mai la lima. Ia, mai konei e moli atu loa te agaga fakafetai. Fakamalo ki luga i fanau mo te lotou taumafaiga mo te tausaga nei. E tusa mo te 26 tamaliki e suke nei. A ko au e talitonu me kāti e tokouke atu, nisi o fanau seki oko mai nei. Tela la, toe fakamalosi atu ki matua, ke aumai a fanau ki akoga Aso Tapu. Ko te mea ke tauloto, ke iloa atu ne latou tala gali o te Aliki i loto te mana o te Atua. Ae maise loa ko te mea ke ala foki a faiakoga ma seai ni galuega a latou e fai. Se foki se akoga Aso Tapu o tatou. Tela la, toe fakamalosi atu ki luga i a latou o matua. Ae ui ei, e moli te fakafetai, fakafetai lasi loa. Ko fanau e, taumafaiga a latou ko fanau. Mai konei foki loa, avatu foki loa se leo vaivai. E moli atu loa te agaga fakafetai, fakafetai lasi loa ki luga i te takitaki o faiakoga, te ia, mea o faiakoga katoa loa, mo galuega lei e fakatino lei ko loa i te tausaga tenei. Fakafetai mo galuega lei a koulua. Kae maise loa foki, e fia fakaoko atu foki taku fakafetai ki luga i faiakoga konei e fesoasoani. E ui latou se ne faiakoga, ko latou ne loto fiafia loa ke kau fakatasi mai i akoga Aso Tapu i Aso Sa takitasi. Mai ki konei a Eselesa Tafusi, Matelita Selu, ko matou i te ia Gutu Ieremia. Ia, kāti la mo sua tausaga, kāti la ko fai tumau te ola mo te malosi, ia ko tatou ke fai ko olo foki mo faiakoga i loto te akoga Aso Tapu, fesoasoani ki luga i faiakoga, ae ke manava foki matua, matutua tatou, ona ia faiakoga, ne te fia tausaga. Kae ui i te feitu tenā, moli te fakafetai, fakafetai lasi lasi, ko te taumafaiga a tou fanau. Ia kāti tenā loa te tu atu mai konei, ia manuia te Aso Tapu o tatou, i te kau fakatasi mai te Atua. Fakafetai. Ia, moli te fakafetai, pe tatou te fakafetai ki luga i te akoga Aso Tapu mo tulaga nei a ko kei, te fakafetai fakamalo ki tatou matua, mo te aumai tou fanau, e sila ki luga i fanau tatou, ki luga i taumafaiga a laua, mai te tausaga tatou tenei nei. Ko lau mai tatou i ei. Tena foki e fakaoko te fakafetai ki luga i te faifeau ia Sala, ko te kaga te silapasi o te akoga Aso Tapu, mo te fakafetai. Te silapasi tenei o te kautasi tenei, o tatou, tatou ni, se na ka fuka tatou, te kautasi tatou, e fakaoga ne tatou, te silapasi tenei. Ko te fakafetai, ko te fakamalo. Ia te mana. Tenei te tofiga tatou, o te Fatu Pau. Ko 30 o Novema, ka takitaki te lotu tatou ne te failauga ko Tauliani Monise. Tauliani Monise.